Yoo, abadabi tɔ bɔ ni nyɛle lɛ. Nɔ ni be ŋgbla mli tsɔ nyɛ akɛ Ga wɔ, enyɛ pii etɛ. Ekɛ nɔ ni yɔɔ Sɛga gɔŋ mli ji yitso lɛ. Esɛɛ bii ni yɔɔ maŋ mli tsɔ akɛ. Kɛba kɛ mumɔ ni. Wɔ fɛɛ ni wɔbaatsɛ lɛ yɛ. Esa ni enyɛ ni mli ni. Eba. Wɔjɛ nɔ ni yɔɔ Sɛga gɔŋ nɔ. Wɔba Ga nɔ ni yɔɔ Auntie We tsu lɛ sɛɛ. Wɔba Naa Ewe. Naa Ewe wɔ fɛɛ wɔle akɛ Naa Ewe lɛ control ŋshɔ. Ehe wɔ wolɛiatsɛ fioo kusum eha lɛ. Shi kɛ obote Kogi history mli lɛ, wolɛiatsɛ ayɔɔ yɛ Alata. Shi wolɛiatsɛ Otsi Ame awoɔ yɛ Apiawe. Ni ji Jɔɔshi. Ni wɔ Apiawe biɛ amɛkɔ Naa Ewe enɔ. Up to now, wɔnako wolɛiatsɛ Otsi Ame. Wɔsha gbatsu bianɛ wɔyɛ jɛmɛ ni lɛ hu wɔsha egbatsu lɛ ehe yɛ biɛ nɛɛ. Nɔ baaji shi ŋgbla ni bi komɛi tsɔ mɔ ni fee nɛkɛ wɔji nɛɛ. Akɛ amɛba mɔmɔ biɛ ni ashi Sɛga gɔŋ nɔ shi lɛ hu eyɛ jɛmɛ. Ni efee misconception ni eya mɛi komɛi akɛ mina oni akɛ, akpe nji mɔ ni bahi shi ni ebafee asese kɛ mɛi maŋtsɛ dɔte ni, what do you call it? Lɛ wɔŋ je ekpe tsɔ. There's nothing wrong with what I said. Ekuku fɛɛ ji, kɛ okwɛ wulɔmɔ ni aye yɛ Apiawe, ofollow lineage, obaana akɛ migba bo anɔkwale. Kɛ okwɛ ni nɔ ni yɔɔ mli male lɛ, you can come out and nobody explain. Wɔ fɛɛ wɔkase nii shi biɛ tɔ nɔ nɛɛ lɛ, wɔshɛ Naa Ewe ni wɔjie, abakpla jɛmɛ. Ana akɛ asi gbatsu yɛ gbatsu lɛ mli. Nɔ ko nɔ ko bɛ jɛi nakai. Ona kuku lɛ kɛ ka pɛ yɛ jɛmɛ, kɛba kɛ Ga-Dangme gbatsu lɛ fɛɛ wɔŋ bɛ mli. Wɔba Maŋga ko yɛ jɛmɛ. Wɔ bianɛ lɛ wɔshɛ, wɔyɛ ni wɔkɛtee fɛɛ, nakai nɔ fɛɛ wɔnyiɛ kɛba wɔya bɔ ni wɔtee the same ni nɛ ni wɔkɛba biɛ. Ekolɛ wɔnaagbee mli amɛ, wɔdi maŋtsɛ kɛ aya wɔyoo hu bɛ bajie amɛhe kpo yɛ biɛ nɛɛ. Ŋmɛnɛ wɔnifeemɔ ni wɔbagbe naa yɛ nɛ. Wɔba, kɛ nyɛba around ni ekwɛ bɔ ni nitsumɔ yaa. Bɔ ni onaa asha gbatsu krokomɛi ayɛ nakai nɔŋŋ ji bɔ ni lɛ hu abaafee. Abaakpla ehe tɔ bɔ ni onaa akpla nii. Abaasha ehe fɛɛ ni eya yɛ futaa ni akɛha lɛ. Ewɔ Kponyo loo kusum aloo Kpone TV. Obaanyɛ ofollow enɛ kɛ pages enyɔ nɛɛ fɛɛ nɔ. Koni ofollow wɔ update concerning Kpone Hɔmɔwɔ afiyeli lɛ. Bɔ ni ebaaya lɛ. Kpone TV, evolving with you. Wɔkɛ nyɛ baatsa nɔ. Eba maŋ be shwa lɛ ni. Yoo, abadabi tɔ bɔ ni nyɛle lɛ. Wɔyɛ Naa Ewe naa. Ni lɛ hu asha ehe tɔ bɔ ni ole ni asha gbatsu krokomɛi ayɛ. Nuumo Tɛtɛ lɛ nɔ ji Ga wulɔmɔ. Lɛ kɔ nɛkɛ wɔji nɛɛ fɛɛ anɔ. Lɛ ji wulɔmɔ kɛha. Bianɛ wɔshɛ biɛ, wɔbaabi lɛ koni ekɛɛ wɔ nɔ ko. Biɛ nɛɛ hu, gbɛjianɔtoo kɛ wɔ ni yɔɔ biɛ. Ale lɛ yɛ wɔyoo lo. Ni mɔ lɛ. Kɛ ebɛ wɔyoo, kusum lɛ kɛ afee, namɔ baaha lɛ nii, namɔ jaa lɛ. Koni egbla mli fɛɛ ni ekɛtsɔ. Nuumo, olomo abɛ, wɔje shishi kɛjɛ he ko, wɔnaagbee wɔshɛ. Bianɛ nɛgbɛ wɔyɔɔ, koni otsɔɔ wɔ kɛ mɔ ni mɔ, kɛ mɔ ko bɛ ŋwɛi, namɔ jaa lɛ, namɔ ha lɛ nii. Yoo, oyiwaladɔŋŋ, bianɛ ni wɔyɔɔ nɛɛ atsɛɔ biɛ Naa Aye naa. Ni Naa Aye lɛ, manyɛ makɛɛ akɛ, eji ŋshɔ. Ni ŋshɔ ebɔle jeŋ fɛɛ. No hewɔ akɛɛ Naa Aye, bɛ ni tsɔɔ akɛ, bɛ nɔ ko ni mli wa, loo pie ko naa ni mli wa. Ni ejaakɛ ŋshɔ jɛ lɛ sɛɛ mɔ ko mɔ ko bɛ ni tsii fe lɛ. Ni obaabi akɛ te fioo tɛŋŋ ni kɛ wolɛiatsɛ ni ja ŋshɔ naa wɔji fɛɛ. Ni Apiawebii ni baja Naayi lɛ ni ji Wolɛiatsɛ. Very good. Wolɛiatsɛmɛi, amɛbato maŋ. Shi maŋtsɛmɛi ji Ete Kwesi ni ji Tɛte lɛ nɔ webii lɛ. No hewɔ ni amɛbato amɛ, amɛkɛɛ nyɛhea Wolɛiatsɛ ni nyɛyea. Shi Naayi lɛ ni ji Naayi lɛ, mikɛ no haaa nyɛ. No hewɔ mi diɛŋtsɛ maja nii. No hewɔ ajɔɔ Apiawe ni ji Ete Kwesi webii lɛ ni amɛbaja. No hewɔ obaana akɛ wɔja Ga, wɔbaja eko hu, wɔbashɛ eko hu yɛ maŋ mli. Ni ji Naayi naa ni. No hewɔ Apiawe kome too lɛ, manyɛ makɛɛ akɛ bɛ nyɛ pii lɛ etɛ. Ni kɛ okwɛ history obaana akɛ Ete Kwesi lɛ ni atsɛɔ ni ji Akpei Onyankwa Frɛ lɛ, lɛ ji mɔ ni damɔ maŋ naa, ni mi wulɔmɔ, wɔyɛ, wɔ fɛɛ ni yɔɔ Ga lɛ ji owo tsaami, ni wɔ mi nɛkɛ mifeɔ tsaami, ni mi nɛɛ nɔ akɛ mi nɔ ji maŋ, mi nɔ yeɔ maŋ wulɔmɔ ni tsɔɔ akɛ chief priest. Ona bɔ ni etsɔɔ. Ni Naayi akɛ lɛ, lɛ ji onukpa, ekɛjɛ kɔti Ga, obaana akɛ Naayi wulɔmɔ ji mɔ ni damɔ maŋ naa. Ni wɔ mi hu kɛ miyɛ biɛ, bɛ ni Naayi yɛ biɛ ni mi miija, bɛ mi sani madamɔ maŋ naa. Ni wɔna lɛ nakai. Ni obaabi akɛ yɛ wɔyoo lo, daabi, ebɛ wɔyoo. Shi mi kome too lɛ kɛ eshɛ be ni aja ŋshɔnaa wɔji lɛ, Wolɛiatsɛ toɔ nibii lɛ baha mi. Kɛkɛ mikɛja. Kɛ oblahii bii lɛ bɔ ni yɔɔ biɛ nɛɛ. Ni kɛ wɔgbe naa, lala ni ŋɔɔ wɔnaa ni wɔkɛlaa fɛɛ ji: Maŋnyoo loo maŋnyoo sha, Agbante loo manye. Maŋnyoo loo maŋnyoo sha. Agbante loo manye o. Maŋnyoo loo maŋnyoo sha. Mikɛɛ Agbante loo manye. Maŋnyoo loo maŋnyoo sha. Kɛtɛ loo manye. Maŋnyoo loo maŋnyoo sha. Nɛkɛ lala nɛɛ. Wɔkɛtswa, wɔkɛtswa, baatswa nɔ ŋoŋo, kɛbaajɛ biɛ, kɛbaabote maŋ, bɛ etsɔɔ akɛ abaja Naayi. Ni etsɛŋ tsɔ, ebaaba nɔ, ebaaba nɔ. Nɔ sɔŋŋ ni yɔɔ nɔ lɛ. Yoo, yoo, oyiwaladɔŋŋ, kɛ be shɛ, wɔbaako ni wɔ hu, wɔbakwɛ ejamɔ mli. Oyiwaladɔŋŋ. Kɛ ale nɔ ni wɔyɛ baajɔ, kɛ be shɛ, obaanyɛ otsɛ wɔ, Kpone TV. Yoo. Wɔbaasha kwraa, ni wɔsha fɛɛ, ni wɔkɛya. Yoo, jɛmɛ obaana maŋnyoo loo maŋnyoo sha. Wɔbaanyɛ maŋnyoo, maŋnyoo. Ofainɛ, nakai lala mli ji eshishi. Omanye, omanye. Amanye loo manye shɛ wɔdɛŋ. Aa, ekuku. Na lilɛ ni yafio lɛ maŋnyoo loo maŋnyoo sha. Shi omanye shɛ wɔdɛŋ. Omanye shɛ wɔdɛŋ, wɛdɛ nɛ. Gbɛkɛ dɔ oyiwaladɔŋŋ. Ablade abii, oyiwaladɔŋŋ bɛ. Nuumo egbla mli etsɔɔ wɔ. Wɔbaara wɔnyɛ nibii ni yaa dani wɔ wrap up ni wɔkɛya nɛɛ. Ŋmɛnɛ asha Ga yi. Hewɔ keep following. Share mɔ, no o, ani mɔ ko hu aba. Like mɔ, no follow wɔ hu. Kpone TV, evolving with you. Maŋnyo loo maŋnyo sha. O ma ama bi ni wɔna mɛnɛ. Wɔ iye ko bɛ o ko me generation ni wɔyɛ sɛɛ, yɛ wɔsɛɛ. Kojo we bii ni yu a pe ni ke pe ti ani yo na ka rank em no ti ka pe je na ka rank em we ga pia wo na ka pia ni. Jɛmɛ eta, wɔnyɛmimɛi ni. Wɔkɛ jɔ su we ni yɛ fɛɛ, na kɛ ma kɛ mu yɛ fɛɛ, wɔkɛ amɛ, wɔkɛ wɔmɛ. Ɔkɛɛ akɛ, nyɛmimɛi yɛ ba, nyɛmimɛi yɛ ŋwɛi yɛ ŋdɛŋ. Ana ni bo la mi kɛ mɛnɛ nɛ, ka da yɛ tɛmɛ. Tiɛ mɛnɛ, no lɔ bɔ ni. Wɔbɛ abadabi naa, yɛ naa, wɔyɔɔ. Baana kɛ asha gbatsu yi. Tsɛ gbɛ, kɛ bɛ ne tsɛ, tsɛ gbɛ, awa, awa, kwa, kwa. Tsɛ yɛ ni. Ebɛ, shi tsɛ gbɛ. Yoo, tsɛ lɛ ŋwa asha. Lɛ ŋwo naa kɛ sha bi tsu ɛ. Yoo, tsɛ gbɛ. Yoo, ko ma jɛ mi. Lɛ ŋwo kɛ asha ni. I think they should be a bit. Asha. Ake. So far, baana kɛ wɔ shoot ɔ video ɛ daa yɛ gbatsu ayi shamɔ, wɔtsɛ ko nɛkɛ. Enɛ ji nɔ ni yaa nɔ. Ŋmɛnɛ wɔkpe sɛɛ fioo because lɛ pɛ ji wɔ ni hiɛ pii etɛ yɛ maŋ mli. Baana efee tamɔ nɔ ni ŋmɛnɛ wɔ video ɛ sɛɛ ekɛ, ehi hu. Wɔnaa fee koni kɛ kpaako mɔ ko ba lɛ hu enyɛ ni ebakwɛ. Kɛ okwɛ, mile tso nɛɛ, tso nɛɛ ni asha yɛ. Kɛ abaaja lɛ, biɛ ahuɔ eni yɛ. Kɛ obaakwɛ, nuumo egbla mli etsɔɔ. Ayɔɔ wolɛiatsɛ moŋ yɛ Alata shi, wolɛiatsɛ tsɛmɛi, Apiawe ji he ni ejɛ. Ni nakai wɔŋ ni ji, naa yɛ ni, naa yɛ ni machine. Lɛ Apiawebii amɛŋmɛɛɛ yɛ ahaaa mɔ ko, amɛnɔ amɛjaa lɛ. Hewɔ wolɛiatsɛ, enyɔ eja ŋshɔnaa wɔji yɛ fɛɛ shi gbi ni ebaaja mɛnɛ, lɛ ebɛ egbɛ. Ga wulɔmɔ ni jɛ Apiawe lɛ damɔ shi lɛ feɔ kusum, mɛnɛ fotoli ahuɔ ahaa. Jeee tamɔ bɔ ni atsiɔ mu shi ahaa amɛ lɛ, ahuɔ fotoli. Fotoli lɛ hu maŋ naa abɔ tamɔ bɔ ni wɔle lɛ. Abɔ lɛ koklo koklo biɛ ni akɛhuɔ. Kɛ abaagbe wuɔ ni akɛbaawo tamɔ bɔ ni kpɔtɔŋkpɔtɔ yɔɔ. Lɛ hu nakai ji bɔ ni ahuɔ lɛ, shi biɛ ji he ni ahuɔ yɛ ni akɛhaa lɛ. Ahaa. Hewɔ ŋmɛnɛ wɔkɛ wɔnifeemɔ eba. Migbla mli mitsɔɔ nyɛ, lɛ hu egbla mli etsɔɔ nyɛ. Kɛ nyɛkɛɛ akpe bɛ nyɔ ni etee Akwamu. Kɛ wɔwie nɛɛ mɛi nuuu shishi, nyɛnua shishi. Anɔkwale wiemɔ ewa, wɔkatsake nɔ ko hiɛ, miikpa nyɛ fai. Wɔkatsake nɔ ko hiɛ. Wɔkatsake nɔ ko hiɛ. Dɔte lɛ ni guɔ etsɛ lɛ ji Onyankwa Oflɛ. Eteku esi amɛji Apiawebii lɛ, ebato maŋ lɛ ebafee asese kɛ nɔ eba ntsɛ Dɔte dani eba. Dɔte fɛɛ tɛ mi yɔɔ maŋ ni bo ba, no ba dɔm de tsɔlɔ. Wɔkite nɛ. Kɛji akɛɛ Apia yɛ dani Dɔte akpe mba, esa ni akpe bayeɔ Apia ni. Wɔkɛ wolɛi wulɔmɔ naa yɛ. Wɔfɔlɔ lɛ ni jɛ ni wɔkpɛkpɛ. Mɔ ko tsake nɔ ko, mɔ ko etɔtɔ nɔ ko. I'm still learning, ni mi research. Ni kɛ owie de ŋɔɔ mɔ naa ni efee valid hewɔ ekɛ emli efu bo, mɔ ko mli akafu mi. Wɔfɛɛ wɔmiikase nii. Kɛ onuuu shishi lɛ tswa mi, 0543691828. Magbla mli matsɔɔ bo ni wɔya wɔyeɔ. Kpone TV, ŋmɛnɛ wɔkɛ Ga heshamɔ eba naagbee. Continue following the page. Ŋmɛnɛ otsi Kple baafa yɛ Kple. Ŋmɛnɛ otsi yɛ wɔŋjo Kple yɛ Kple. Nyɛle bɔ ni wɔfeɔ lɛ kɛjɛ Sega gɔŋ nɔ kɛmiiba. Wɔbaagbla mli fɔŋ jɔ ni ŋshɔnaa wɔji ni yɔɔ jɛi fɛɛ, lɛ hu wɔgba nyɛ history behind them. Nyɛtswa ni omanye aba. Last hour ni shɛ no sha. Bɔ ni akɛ miwoɔ makeup, bɔ ni miwoɔ makeup fɛɛ ni be na sha tsu ya. Ni awoɔ makeup, wale be na sha ni bi aya.